အိုကေ မင်္ဂလာႏ။ ယိုတလဲင်ႏ ကသွဉ်း နီဖန်ဖျော် လေဖေႏဒျာႏ ယင်း ငေါဝ်းရီ ငေါဝ်းပြန် ထဲင်းတဲ့ ငေါဝ်းမော့ခွဲးလေဝင် ငေါဝ်းနုတ်ဆက်လေဝင် ငေါဝ်းရီ အောဝ်ႏဟောဝ်နေဟောင်း အောဝ်ႏဟောဝ် ထဲင်း နောဝ်ꩻကြ နော် အင်္ဂလိပ် ဒေါ့ꩻမကြ နော်။ ယိုတလဲင်ႏ ကသွဉ်း နီဖန်ဖျော် လေဖေႏ ကသွဉ်း ချက် ဝှိုက်ဘုတ်လောင်း ယိုနော် တဲ့ ကသွဉ်း ထန်းလေ အထီလာ နော် ထီ ဖန်လန် စ့ဝင် နော်။ ယိုနောဝ်ꩻ ကသွဉ်း နီ ချန်ပီယံ နေ တမ်တမ တဲ့နော် မောင်တာ တွမ်ႏ မောင်နီ တဲ့နော်၊ မောင်တာ တွမ်ႏ မောင်နီ နောဝ်ꩻ ယို တော့ ရီလေ နော်။ နောဝ်ꩻတဲ့ မင်္ဂလာႏဒျာႏ ဩ နောဝ်ꩻ အင်္ဂလိပ် ထဲ မကြ နေ နော်၊ အင်္ဂလိပ် ထဲ ကီ ဟယ်လို ထဲင်းတဲ့ ဟိုင်း လꩻဒျာႏ။ ဒေါ့ꩻ ဟယ်လို တဲ့ လꩻဒျာႏ၊ ဒေါ့ꩻ ဟိုင်း တဲ့ လꩻဒျာႏ။ နီစွိုးꩻ နောဝ်ꩻ သွုံꩻ စွိုးꩻမ တဲ့ သွုံꩻလꩻလို့ဒျာႏ။ ဟယ်လို တဲ့ သွုံꩻလꩻဒျာႏ၊ ဟိုင်း တဲ့ သွုံꩻလꩻဒျာႏ နော်။ နောဝ်ꩻ ငေါဝ်းနုတ်ဆက် မင်္ဂလာႏဒျာႏ ဩ နောဝ်ꩻ နော်။ ထဲင်းတဲ့ မိဉ်ႏရီဝင် မောင်တစ် နောဝ်ꩻ ရီလန် မောင်နှစ် မနေ အောဝ်ႏဟောဝ်နေဟောင်း နော်။ အင်္ဂလိပ် ရီ မကြ နေ အောဝ်ႏဟောဝ်နေဟောင်း။ ယို မောင်တစ် နောဝ်ꩻ ရီလန် မောင်နှစ် အို နာꩻ အောဝ်ႏဟောဝ်နေဟောင်း နေ။ ထဲင်းတဲ့ မောင်နှစ် နောဝ်ꩻ အပြန်ကျ မနေ အို ခွေ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ နာꩻခါ တဲ့ ခွေ မောင်နှစ် နောဝ်ꩻ အဒေါ့ꩻ နောဝ်ꩻကြတဲ့ I am fine. Thank you. I am fine. Thank you. ခွေ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ နော်။ ထဲင်းတဲ့ နာꩻခါ အောဝ်ႏဟောဝ်နေ And you? ရီ ဗာႏ နောဝ်ꩻကြ လꩻဒျာႏ နော်။ And you? And you? ဆိုမနေ မောင်တစ် နောဝ်ꩻ ရီလန် မောင်နှစ် How are you? နာꩻ အောဝ်ႏဟောဝ်နေဟောင်း တဲ့ မောင်နှစ် နောဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻကျ I'm fine. ခွေ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ ထဲင်းတဲ့ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ နော်။ ထဲင်းတဲ့ And you? နာꩻခါ အောဝ်ႏဟောဝ်နေဟောင်း နောဝ်ꩻ နော် နာꩻခါ နေ။ ရီ တီ တဲ့ မောင်တစ် နောဝ်ꩻ ပြန်ကျ ခွေ ကဲ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ နေ တဲ့ I'm fine too. မိဉ်ႏဒေါ့ꩻ အောဝ်ႏတဟောဝ်တောဝ်း အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တယို နောဝ်ꩻကြတဲ့ ပြန် နောဝ်ꩻကြ နေကြ နော်။ ယိုနောဝ်ꩻ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ ထဲင်းတဲ့ တကြ နောဝ်ꩻ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တယို ကတူ တမူ နောဝ်ꩻ တယို ပြန် နောဝ်ꩻကြ နော်။ နောဝ်ꩻ တော့ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း ယို အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တယို နောဝ်ꩻကြ နော်။ နောဝ်ꩻကြ နေ I am not feeling well. အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တယို ခွေ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း။ I'm not feeling well. ခွေ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း နောဝ်ꩻ နော်။ မောင်တစ် နောဝ်ꩻ တင်ႏရီလန် မောင်နှစ် How are you? နာꩻ အောဝ်ႏဟောဝ်နေ တဲ့ မောင်နှစ် နောဝ်ꩻ တင်ႏဒေါ့ꩻကျ ခွေ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ နော် နာꩻခါ အောဝ်ႏဟောဝ်နေ တဲ့ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ နောဝ်ꩻ I am fine too. နော် အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ နေ နော် I'm fine too. ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း၊ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ မနေ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း မနေ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း နောဝ်ꩻတဲ့ I'm not feeling well. ခွေ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း နောဝ်ꩻတဲ့ နော်။ ထဲင်းတဲ့ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻ ယိုကြ မနောဝ်ꩻ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻ I'm not feeling well နောဝ်ꩻကြ မနောဝ်ꩻ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻ I'm not feeling well နောဝ်ꩻတဲ့ မောင်နှစ် နောဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻကျ အို ခွေ ဟွိုန်မ နောဝ်ꩻကြ ခွေ သꩻဟောဝ်တခွေ နောဝ်ꩻတဲ့ နော်၊ ခွေ ဟွိုန်မ နောဝ်ꩻကြ ခွေ သꩻဟောဝ်တခွေ နောဝ်ꩻတဲ့ I'm so sorry to hear that. I'm so sorry to hear that. ခွေ ဟွိုန်မ နောဝ်ꩻကြ ခွေ သꩻဟောဝ်တခွေ နောဝ်ꩻ နော်။ နောဝ်ꩻ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻ တမ မနောဝ်ꩻ ခွေ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း နောဝ်ꩻကြ နောဝ်ꩻ နော် နီ ဒေါ့ꩻပြန်ကျ ကြလꩻနေ Oh, I'm so sorry to hear that. ဟွိုန်မ နောဝ်ꩻကြ ခွေ သꩻဟောဝ်တခွေ နောဝ်ꩻကြ နော်။ ထဲင်းတဲ့ နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ၊ နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ နောဝ်ꩻကြ နောဝ်ꩻ ရီ တမ နော် နိုင်ငံ မွေး နာꩻ အောဝ်ႏ ခမ်းမုဲင်ꩻ နာꩻ အောဝ်ႏ နိုင်ငံ မုဲင်ꩻလွဉ် နောဝ်ꩻကြတဲ့ နော် ဝင်။ နီ မိဉ်ႏမွေး ခွေတမ် နိုင်ငံကျ နောဝ်ꩻ နေ တဲ့ ရီ နောဝ်ꩻကြ လꩻနေ နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ၊ နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ်ဟောင်း နောဝ်ꩻကြ နေ။ နိုင်ငံ မွေး ခမ်း မွေး နောဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလꩻတဲ့ မောင်တစ် နောဝ်ꩻ တင်ႏရီလန် မောင်နှစ် နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ နေ Where are you? Where you from? နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ၊ နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ၊ နာꩻ အောဝ်ႏ ခမ်းမုဲင်ꩻလွဉ် နီ နေ။ နီ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းလွဉ် မနေ မောင်တစ် တင်ႏရီလန် မောင်နှစ် တမ နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ၊ မောင်နှစ် နောဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻ အို နီ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းလွဉ် နေ ခွေ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းလွဉ် မနေ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းလွဉ် နေ I'm from I'm from Burma. ခွေ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းလွဉ် နောဝ်ꩻ နော်၊ နောဝ်ꩻ နော် ခွေ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းလွဉ်။ မောင်တစ် တင်ႏရီလန် မောင်နှစ် နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ မောင် နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နီ နောဝ်ꩻကြတဲ့ နော်၊ နောဝ်ꩻတဲ့ Where you from? Where you from? တင်ႏရီလန် စိတဲ့ မောင်နှစ် နောဝ်ꩻ ရီကျ အို ခွေ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းကိုလွဉ် နေ I'm from Burma နေ နာꩻခါ နေ ခွေ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းကိုလွဉ် နေ I'm from Burma. ဘားမား နောဝ်ꩻ မန်းခမ်း နော်။ ဘားမား တဲ့ သွုံꩻလꩻဒျာႏ မြန်မာ တဲ့ သွုံꩻလꩻဒျာႏ နောဝ်ꩻတဲ့ သွုံꩻ နီစွိုးꩻ တဲ့ လꩻလို့ဒျာႏ။ ဗာႏကမ နောဝ်ꩻ စိ ဘားမား နေ တဲ့ သွုံꩻ ဘားမား တဲ့ လꩻဒျာႏ နော်။ ခွေ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းကို လွဉ် ထဲင်းတဲ့ နာꩻခါ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နေ ရီ နေ ရီကျ နေ တဲ့ လꩻဒျာႏ။ And you? ဒေါ့ꩻ မနာꩻကြမ်း နေ And you? နေ And you? နာꩻခါ နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် ခါ။ And you? မနေ မောင်တစ် တင်ႏရီ စနောဝ်ꩻ နာꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် တဲ့ နာꩻ နောဝ်ꩻ ပြန်ကျလဲန် ခွေ အောဝ်ႏ မန်းခမ်းလွဉ် တဲ့ နာꩻခါ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နောဝ်ꩻ။ နောဝ်ꩻတဲ့ Where you from? မောင်တစ် နောဝ်ꩻ ရီလန် တဲ့ I'm from Burma. ဆို နောဝ်ꩻတဲ့ And you? ပနီ ရီကျ ဝွေꩻ And you? နာꩻခါ မနေ နာꩻခါ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နောဝ်ꩻ အပွိုင် နာꩻခါ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် တဲ့ And you? Where you from? နောဝ်ꩻ နီ ရီထန်ကျ ဝွေꩻငါ တဲ့ တင်ႏဝွေꩻ ဒေါ့ꩻလန် ဝွေꩻ ဝွေꩻ အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် အောဝ်ႏမုဲင်ꩻကိုလွဉ် နောဝ်ꩻ နော်။ ပထမ မင်္ဂလာႏဒျာႏ ဩ နောဝ်ꩻ ဟယ်လို ဟိုင်း မနေ နောဝ်ꩻ နော် သွုံꩻနောဝ်ꩻကြ တဲ့ လꩻဒျာႏ။ သွုံꩻ နီစွိုးꩻ နောဝ်ꩻကို နောဝ်ꩻတဲ့ စွိုးꩻမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻကြ တဲ့ လꩻလို့ဒျာႏ။ တဲ့ မောင်တစ် နောဝ်ꩻ ရီလန် မောင်နှစ် How are you? နာꩻ အောဝ်ႏဟောဝ်နေ မောင်နှစ် နောဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻကျ I'm fine, thank you. And you? မနေ ခွေ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ နော် တဲ့ နာꩻခါ အောဝ်ႏဟောဝ်နေဟောင်း တဲ့ And you? How are you? နောဝ်ꩻ မနေ မောင်တစ် နောဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻကျ ခွေ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ နေ။ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻကျ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻ ခွေ အောဝ်ႏဟောဝ်ဒျာႏ နေ မနေ I'm fine too. နောဝ်ꩻ I'm fine too တဲ့ ဒေါ့ꩻကျ thank you တဲ့ လꩻ မနေ I'm fine too, thank you. ထဲင်းတဲ့ ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻဒျာႏ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တယို မနေ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း နောဝ်ꩻတဲ့ I'm not feeling well. ခွေ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း ခွေ ထွာယူ သွာနောဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻ အပွိုင် နောဝ်ꩻ နေ။ ခွေ အောဝ်ႏတတပေါဟောဝ်တောဝ်း ဝွေꩻမိဉ်ႏဒေါ့ꩻလꩻ နောဝ်ꩻတဲ့ မောင်နှစ် ခွေ ထွာ ဒျာႏ လို အို ဟွိုန်မ နောဝ်ꩻကြ သꩻ တခွေ ဟွိုန်မ နောဝ်ꩻကြ ခွေ သꩻတဟောဝ်တောဝ်း နောဝ်ꩻတဲ့ I'm so sorry to hear that. ခွေ ဟွိုန်မ နောဝ်ꩻကြ ခွေ သꩻတဟောဝ်တောဝ်း နောဝ်ꩻ နော်။ အရီ အောဝ်ႏဟောဝ်နေ အပွိုင် နောဝ်ꩻတဲ့။